Jungki chu phile, mo. Stu medi sho de ya, medi sho. Medi sho. Jungki chu phile, jupu sakharü phile. Mo mi thia mi chu de u. Hamu chu, hamu inka simi pha. De u, mo, phi thia phile, de ba mi chi de. Jupu ta mi, mi kan zu de u, cha da. Mo, yili rake, o mo, shegu, wa to, ja tsi, du, sanda, tami, liguli tsi, tiremala se, tiremala se, mo, Ada konjo kao. La se jupu konjo. Konjo pizza te o, tigu mo. Hai ka. Tira ma tiki pas ke mai. Te nga tiga ju pizza te tigu pela. Tiga ju pizza tigu pela. Hogo shite mo, hogo khosu dere. Hogo pas ko, hogo ko da. Te, ha, ne, jo, ko shite ha, mo, konjo su jo. Ko shite konjo, ka jipa konjo, konjo le, so konjo, konjo pizza le. So konjo na nga konjo, konjo pizza te. Mo, konjo pizza se. Mo, ti tum ha ya ka tiki, konjo ko la pas ke ba te ha le. Nga tigu pe ma la le, tiki la le, kapi tsa, lipi tsa, kapi tsa, tanta pi tsa se, mo, kulian kri pi, nga pi tsa se, kulian kri mi chi pi tsa to se, mo, kai su ja le. Tamo su ja, te. Ne pizza mi pi ho su da la. Ya pizza pi ra. Chitute, tamu, titumu, mo, la, konjo. Konjo te, tikuti, o, mo, tikuti, kore sisi, wa sisi tikuti me pio. Tikuti, mo, rame ko me yo. Rame suku te, suku pasuku, suku pasuku me te, wa to pasuku, wa to pasuku me te. Vimi pasuku, vimi pasuku me te. Du, yili suku, yili sinyi ko. Yili sinyi ko me te, kai suku, kai suku me te. Sanda la, sanda pasuku, sanda kei suku, sanda kei suku me te, tamin da suku, tamin da suku me te, liguli sa kha suku. Da tamu konjo, so konjo na nga jo. Tamu so konjo pizza te, titumu, hai ta te. Nga tigu pe ma la le, kho pha tse. La, tripe mi, tripe mi, pe ki tripe, tiki kho da su ja. Ate. Sa ya so ano so ta ni ngo shi te. Je lo yi je na po yo ko dai ya, he so pu ti ji pi je, yi so pu ti mi je, pi mi si ni yo ko te. Zhi bai li a zi, mi bai li a zi, zhi bai ka da zi, mi bai ka da zi, zhi cai ka da zi, mi cai ka da zi, zhi bai ngo shi te, yi mi ko ko gu ta ko zi su nga da ti mi ko, ko pa da ya ngo. Sho he me le shi ya wa. Ta ni ngo shi te, ji la yi na pu se yo, he so pu te ji pi so pu te se, mi se yo ko te, zhi bai ha ngo ka da zi, zhi bai ngo shi te, yi mi ko ko la ga ha, mi ga la ga ha ko ko ka zi su ko pa da ya ra te. Hao, ni ko se da de, ta ni ko se da de. Hao, ni ko ji la, se ka so pu te ji pi ji, yi so pu ji ne. Zhi bai li a zao. Ni de ma zao te, mi bai li a zao, zhi cai li a zao. Mi cai li a zao te, ma zao te. No, ma zao shi te. Tripha yi hama ni, so hanu shulu de te, gapha shikha pa, ipha bu shipa le, mi ipha tsi lo ga shu de, mi ipha tsi, mi ga shu mi pa ju de, ni yo ko ta lo to de, ni, tripha kha, mi pa kha, tritsi kha, mi tsi kha su, pa tsi se mba su de le, pa tsi ni kho ba da. Ma se ba shi kho le, kokolo lo kha su, lo ko gu da pa ha, da mo su so ba de, ma ni ko mi kho yo, ngo ko chi de, cho chi de, kha ko chi de, kha ko chi, cho chi de, jiang chi ko shi, jiang ko jo, jiang chi ko shi yo. Sa ho da, o, ko jam sa ho, o, sa ho. Ko ye khrimi ga te ti, zuma sa ho. Chi tu de, wa to pa sa ko da. E, me le shi ya. So ha no sho ta ni ngo shi te, ji la yi ji na pu yo ko te, re so pu te, ji pi ji, yi so pu te, mu mi ji ya. Ne tri pa le a zi, mi pa le a zi, tri tse le a zi, mi tse le a zi ya. He ngo shi te, sa do sho ta ni ngo shi te ya. E, me le, ne ji le, na pa se ka so pu te, pi so pu mi ja. Se, ta ni, ne, tri tse le a zao. Wo de ma zong, mi tse le a zao de. Tri pa le a zao, mi pa le a zao de. Ma zong shi te. Mi pa tsi se, kha tsi se, sa. De, zama tsi se, mi pa tsi se, sa de. De, de pa kha tsi se, mi pa tsi mi nta ba ju wa to la le. A so te, a so gu la kho pa ju ro. Chi tu ti te wa to la pa cha ma nta pa da. Imi koko, lo ga koko zi da. Sha chori ka zi da, ni chori ka zi da. Nzi ko nzi ma gu da ko zi su. Isa yo sor gu kha zi su, mi pa tsi su su da. Mi pa tsi ge gu da ko. Kha ka do se mo, do se mo, imi koko kha da zi su su. Kha ka zi su, mi pa tsi su cha pa gu pa su da. De, tripha li ma zi, mi pa li ma zi, ji pu si ma zi ngo shi te. Kha zi su, mi pa zi kha zi su nda ba yo. Sha sha ma nda ba yo, pa cha ma. Wa to la nda ba yo. Hong ko ko chi te, cho chi te, kha ko chi te, kha ko chi, cho chi te, chi yang chi ko. Hiu mi si ma, ho, sa ho, te. Chi te te, vi mi pa so ko da. Vi mi la tripha ki, ma nda te. Shipo kara ka mo, yi ha mo, tripha mi pa tiki, tritsi mi tsi tiki, ha mo li da pa de le. O, me le shi, che yo du ha, che ta yi ni mo she te ya. Je la yi je na pu se yo ko te, ren so pu te, yi pi je, yi so pu te. Mu mi je ya, ne, tripha li a zi, mi pa li a zi, tritsi li a zi, mi tsi li a zi ya. E, le shi ya, te mo. Vimi pa so ko da. Vimi la se mo, tripha kha zi, mi pa kha zi su, mi pa zi se ba, mi pa zi se mo, koko kha zi si se. Mi te se ji pu se, ta mo, se mo, i pa vu se pa, ka pa shi ka pa le. Ta mi pa zi kha gu ba su, kha gu mi pa zi gu da gu se, tripha mi pa zi ki, ka pa su, ji pu se se, ji pu ta mo se, chi to le ko to te. Sha sha ga gu ma nda ma ka te. Mi pa zi mo, sam pa su ja ki te. O, vimi la nda. Tripha li a zi, ni ji la yi na pu se yo ko da, ren so pu te, ji pi ji so pu te, mi ji se mo shi te ya. So ha no sho ta ni mo shi te, tripha li kha da zi, mi pa kha da zi, sha cho zi da ni cho zi, on zi go zi da zi ma zi, yi sar gu zi da ni, yo sar gu zi su mo shi te, mi pa zi ma di mo shi te, ka ma pa, nda ma pa ya. Ne, ji pu la, ji la pu se, tritsi li a zao, ma zao de, yi mi tsi li a zao de, tripha li a zao, mi pa li a zao, ma zao shi de, mi pa tsi kha ni shu shu kha ka zi su ji si, mi pa tsi ni sha sha mi nda ba yo, vimi la se pa cha mi nda ba yo. Ho, yung kong ko chi de, cho chi pe kha chi de, chi chang cho chi chung ko, chi chang cho chi sha ho, yung si de de ha, yung ti pe kha tsi ni nda ba yo. Ho, sa ho de, chi de de. Chi de de, yi si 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 go o shi da. Li ro sha tripha mi pa, tritse mi tse thi ki, sha sha ma li pa, la la sha sha li ma da de, ma ji pu su ji pu se. Mi pa tsi a go ni ru go chi, a ga sho ji le ha to ji de, sha sha ma mi pa tsi zin pa su ja. A chi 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 chi. A chi chi chi. O, chi da yi ni ngo shi te. Tripha li pa da. Mi pa ti li pa da. Tritse li pa da. Mi tse li pa da. Ji la yi ji na pu se yo ko ge so pu ti, ji pi ji so pu ti, mi ji se ngo shi te ya. Tripha go ta ko zi su li pa da. Sha cho zi da, ni cho zi da li pa da. Nzi go zi da, nzi ma zi su li pa da. Yi se sur go kha ka zi su, la la sha sha li pa da ya. Mi pa tsi ma di ngo shi te. Tripha li ma pa. Mi pa li ma pa. Tritse li ma pa. Mi tse li ma pa ya. Ho, kun te te di gi ze te ji la ji da pa se ya. So pa ti ji pi ji se, yi so pa ti mi ji se te, ne tripha le a zo. Ma zo te, mi pa le a zo te, tritse le a zo te, mi tse le ma zo. O, sha sha ma mi pa tsi ni, ni a mi pa tsi ga shu le ha, tripha mi pa thi ke ke yo, li yo, nda yo, ke yo te, te mi pa tsi ni sha sha ma le yo ra. ལ་ལ་ཤ་ཤ་པ་ཏི་པ་ཁ་ཟི་སི་ལེ་ཡོ་ར། ཧོ་ཀོ་ཅི་ཏི་ཆོ་ཅི་ཅང་ཅི་ཁ་ཅུང་ཀོ་ཅི་ཅང་ཅི་ཅི་ཤི། ཨོ་ས་ཧོ། ཏེ་ཀོ་རམ་ས་ཧོ་ང་། ཨོ་ས་ཧོ། ཧོ་ཏི་གི་སི་ཏ། ཨ་ལེ་མེ་ལེ་ཤི། ཤི་གོ་ནོ་ཤོ་ཏ་ཉེ་ངོ་ཤེས་ཏེ། ཡ་མ་ཡི་ཕ་ཙི་མ་དི་ངོ་ཤེས་ཏེ། ཏི་པ་ཀེ་མ་ཕ། ཏི་པ་ཀེ་མ་ཕ། མི་པ་ཀེ་མ་ཕ་ཡ། ཏི་པ་ཀེ་པ་ད། མི་པ་ཀེ་པ་ད། ཏི་ཚེ་ཀེ་པ་ད། མི་ཚེ་ཀེ་པ་ད་ཡ། སན་དང་ཀ་ཧོ་ཏི་གི་སི་ཏ། ཧོ་ཏི་གི་སི་ཏ། ཏི་པ་ཀེ་པ་ད། མི་པ་ཀེ་པ་ད། ཏི་ཚེ་ཀེ་པ་ད། མི་ཚེ་ཀེ་པ་ད་ཡ། ཨ་ལེ་མེ་ལེ་ཤི་ཡ། ཡ་ནི་ད་ནི་ཇི་ལ་ཇི་ན་པ་སེ་ཧ་སོ་པ་ཏི་ཇི་པི་སོ་པ་ཏི་མི་ཇི་སེ། ཏི་ཚེ་ལེ་ཨ་ཟོ། མི་ཚེ་ལེ་ཨ་ཟོ་མ་ཟོ་ཏེ། ཏི་པ་ལེ་ཨ་ཟོ། མི་པ་ལེ་ཨ་ཟོ་ཏེ་མ་ཟོ་ཏེ། ཧོ་ཨ་ནི་ཏི་པ་ཁ་ཟི་སུ་མི་ཕ་ཙི་སམ་པ་རེ། ཁ་ཀ་ཟི་སུ་ཁ་ཟི་སུ་ཐེ་སི་མི་ཕ་ཙི་སི་ཅ་ཕ། ཤ་ཤ་མ་ཀེ་ཇུ་རོ། པ་ཅ་མ་ཀེ་ཇུ་རོ། ཨ་མ་ཏེ་ཆི་ཏེ་ཏེ། གོ་ཅི་ཏེ་ཆོ་ཅི་པེ་ཁའོ་ཅི་ད་ཁའོ་ཆོ་ཅི་ད་ད། ཅང་ཅོག་ཤེ་ཅུང་གུ་ཅི་ཅང་ཅོག་ཤེ་ཅོ། ཨོ་ས་ཧོ། ད་གོ་ཅི་ས་ཧོ། ཨོ་ས་ཧ་ཨེ་ནེ་ཡ། ཏ་མྱ་གོ་ད། ཨེ་སོ་ཧ་ནོ་སོ་ཏ་ཉི་ངོ་ཤེས་ཏེ། ཏེ་ཇི་ལ་ཡི་ཇི་ན་པུ་ཡོ་ཧོ་ཏེ། ཧེ་སོ་པུ་ཏེ་ཇི་པི་ཇི་ཡི་སོ་པུ་ཏེ་མི་ཇེ་ཡ། ངོ་ཤེས་ཏེ་ཡ། ཏི་པ་ལེ་ཨ་ཟི། མི་པ་ལེ་ཨ་ཟི། ཏི་པ་ཁ་ད་ཟི། མི་པ་ཁ་ད་ཟི། ཏི་པ་ཤ་ཆོ་ཟི་ད་ཉི་ཆོ་ཟི། ཏི་པ་ཛི་གོ་ཟི་ད་ཛི་མ་ཟི། ཏི་པ་ཡི་སར་གོ་ཟི་ད་ཡོ་སར་གོ་ཟི་སོ་ངོ་ཤེས་ཏེ། ཏི་པ་འདའ་པ་ད། མི་པ་འདའ་པ་ད་ཡ། འདའ་ལེ་ངོ་ཤེས་ཏེ། འདའ་ལེ་ཏ་མི་ཀོ་ལོ་ཆི་པ་ད། ཡ་མི་འདའ་མི་པ་ད། ཐི་འདའ་ཐི་པ་ད་ཡ། ཏེ་ཧོ་ཡུ་གི་སི་ཏེ་ནེ་ཇི་ལ་ཇི་ན་པ་སེ་ཧ་སོ་པ་ཏི་ཇི་པི་སོ་པ་ཏི་མི་ཇ། ཧོ་ཡུ་གི་ཏི་ཚེ་ལེ་ཨ་ཟོ་ཏེ་མ་ཟོ། མི་ཚེ་ལེ་ཨ་ཟོ་ཏེ། ཏི་པ་ལེ་ཨ་ཟོ། མི་པ་ལེ་ཨ་ཟོ་ཏེ་མ་ཟོ་ཏེ། Tü pei kha zü sü, mei pha zü sü mbar, kha gu da ko zü sü ti, ta ti ta pha te, ta ti ta pha te, nda ti nda, lie ti lie, kei ti kei sü kei pha, mo, ti ni sha sham pei cha ma kei pha yu, li pha yu, nda pha yu, chi te te ta mi la nda le ta mi ko lo chi ro. Hon zü ko lo che hiro, nda ta mi ko lo che hiro. Hau ngo ko chi te cho chi pe kha chi nda kha cho chi te za chi chi an cho chi yung ku chi chi an chi sha. Yu min sü o sa ho. Sa ho. Chi te te pa cha ta mi nda yu ko yu, kei yu, ye yu te. Ala ti pha pha zü sü mo kha li gu li cha kha. De la i de na po yo ko si. Ta ni ti go ngo she te, tü pei lia zü, mi pei kha da zü, tü che kha da zü, mi che kha da zü ya wa. Mei pha zü ma di ngo she te, tü pei kha ma pha, mi pei kha ma pha, tü che kha ma pha, mi che kha ma pha e. Nga li gu li sü ngo she te, ma pa ti, ma pa gu ga nga pa ngo, ma pa sho ma jo e ya wa. Tü pei kha da zü, mi pei kha da zü sü, mei pha zü kei pa kha, kha pa da e ya. De kha, wa ji da. Ni mei pha zü, mi ji la ji na pe se, ra so pe de ji se, i so pe de mi ji se. Tü pei lia zao, ma zao, mi pei lia zao, ma zao, tü pei lia, tü che lia zao, mi che lia zao, ma zao shi te. O sha sha ma, nda nda, mei pha zü ni nda pha yu, ko pha yu, kei pha yu, li pha yu. A de ti pei kha, sa ti pei kha zü sa. Mei pha zü ni a, li gu li cha kha. Kha le, kha xia ma sü ro, kha pha yu bi zü ro. Hong ko chi te cho chi chan cho chi yung ko chi cho cho chi cho te. Ho sa ho. Sa ho, ko ke nge be zü te. Zü te. Ke ro, ke sa.